Kiambote, kiambote, wana Ne Kongo. Muna nza ya mvimba, kiambote kieno. Ye mona vo. Ye mona vo, kele ni vova ko. E kikulu ye konda. Ye mona nkweno, ya, ye mona. Ya, ye mona nkweno. Le roi de Kimakuta, rive kono. E dia nkunga, dibambule mbungu. Ye mona vo. E vanika kiambote, ku kanda dia ukulu dia Ne Kongo. Kotele mbote, na paikilu e mbote. Manu Masivi. Pastor Tsimba. Manu Santu ye nkento aku. Mama Veronica. As crianças do meu cunhado, o engenheiro Fulupinga Lando Vitor. A todas as crianças. Belinda Vieira. O resto da família. Leonardo Nzoluvonda. Olanda nkunga. Ye mona nkunga. Ku kanda diama. Antonio Kasa. Ngwa ame nkasi, uwa utuka ngudi ame. André Manzeidio Kiamena. Antonio, Antonio Kudiezo. José Kiamena. Kiambote, e mpangi eno nkento nga umbuta. Sofia Tala, mafuta ma lubasa. E bumba sekele. E bumba sekele. Mama Manzambi kwetela dio tamba. Otoma landa. Nze vo i lumbu kia unu. I lumbu kia nsuka, mu kota tuinanga muna mvula yoyo yampa. E vanika kiambote, ku kanda dia ukulu, José Watu. Nkwapaka. Emmanuel Dialungila, kiambote kiaku. Manu Zakaria Mayala Diogo Pilula. Makiadi Dada, kiambote kiaku. Kwa mpangi ame Salomão, Salamão. Charles, kiambote kiaku. E konono vangama divangama. Pedro, nana twatina. Kansi e konono vangama divangama e kuma Nzambi ututumini. E konono divangama. Kwa nleke ame a nkento Makiese Veronica. Kisalinga itelele, kisakata. Kisakata. Carla Kiese. Será que estás a seguir essa canção? Mama Mimi Chemindele. Luzololo Nzambi. Mama Efini, ye toko diaku. Paulo Domingos. Yeka i vwanda. Ngina ye kiese ku kuma. Ayengi yele, ya imvula ilutidi. E kanda difwidi. Akundi yele. Kansi, e mindele, ye ngindu zenu zimbi. Malumona mpe, e bumba sekele. E bumba sekele. Ani kule mampasi. E ndiona nleke ame. Deba Show Batremi. E ndiona nleke ame. Kanka Constantine. Ndiona nleke ame. Le petit champion. Lumbu Yamba, kuna África do Sul, ndiona nleke ame. Lumbu Yamba, ndiona nleke ame nkento, kuna África do Sul. Nzenga Luketwe. E ndiona otuke kunti osowe nkumbu Mama Makiese. Zola ikuzolanga. Kiambote kiaku, nkotele mbote. E pai no, pai kulu e mbote, e nkotele pe kala e mbote. Kiala kubila. Kiambote kiaku. Firenze Ndofula. Kiese, kiese, kiese kunata. E mono mwana nzo mu ngininanga. Nana twa kwize kindoki kiakwe mono kia mena ngininanga. Mamona pe. Mamona. Tokota na 21, omona nga. Nge twamona ve, se otafuna, mwana wina. Oza petit, oyebaki te. Okoyeba nga mbula oyo. Ebumba Sekele. Didier, kwesi Mbanza Zulu mwakululilanga ya Lolo na Belgique. Wana kati kilenge, Matadi ngai telele, kizodisa. E mi minkunga, tuvunde fioti. Vo tusi tumanisa, mbosi tuteta diaka dioko. E lumbu kia unu, e mona vo, kanda dia nene ngininanga diau. Kuna France, Suisse, kuna Suisse mumona ngininanga e Rive Kono. Yani vo King of Kimakuta. Kanda die ne Kongo, e Rive Kono, se keze kwaku Londres. Mu lomba ngininanga ko kanda diawukulu. Vo se kakwize kwaku, se kakamba ntangu kalwake kwaku, ye lumbu, ye data. E kiokio lumbu na kifwana, se kamba kanda diawukulu die ne Kongo. Eninanga vo, Kongo die Ntotila, die Zombo. Luiza, luiza mona mpangi eno. Mu kululomba ngininanga, e mono mpangi eno ngininanga. Kansi ntangu na ifwana se kakamba, se lukamba. Luiza songa e mpolo, lumona vo e kanda dieto mika mi mbwa. Lekela kumosi, sikamena kumosi. I lukembe nkala se keza. E ko eto, katuzingilanga modi e nkala ko. E nkala, luzeye nkala. E nkala na onsie ku nzungu, fwete mona vo enanga e nkala ze fioti, e nkala ze nene, e nkala ze kati-kati, mu kuna nwana enanga vo e nkala ndie o nene, ovita ku nza. Fwete mona vo, mu kuna diata kenanga zo nkala ze fioti, yandi kavaika kena mone mwini. Vo mono mbuta ngininanga, e nge nleke okulumuka, e nge nleke, nge ye mono nani ovita? Ntangu kalwake ku zulu kavaika. E ndio nkala o fioti, umbakidi mu malu vo, e nge mbuta vutuka. E nge boba kwaku uninanga. E ntangu zaku ze fioti nga zisidi, zininanga. Mbote mono ngininanga mwana nswa ivaika. Fwete mona vo, wele ku zulu, se diani vo nkaki ani undiete, katwa baba kavaika. Ntangu kalwaki ku zulu, e ndiona unange e mbuta, umbakidi mu malu vo, vutuka. E nge mono, mono ivita. Mu kuna benda ziani eninanga muna malu, vutuka ku ndima, mono ngina nkaka ko ngina, mono mbuta ko ngina, mono ivita, mono nleke ngina, mono ngina ye menga, i maza mu nitu. Ngina mone mwini, ngiza kulukambe nsangu. Watu wa benda ziani, ku mbazi ka bavaika mutu ko. I dina lumona avo e nkala kuna nzungu awukulu, nana ze eninanga ze fuluka, ka twa vaika ko. Kazola ka vo mpangi kavaika kena mone e mwini ku mbazi. I nkala zozo. Kansi eto ana ne Kongo, e kiokio fu katukala za e zau ko. E Rive Kono vaikidi. Waka vaikidi katilumuka. Vo lwaka kalwaka kuna kulekilanga Mfumu Yezu, kenda kaka kena lwaka. Ma kamone koko, se kavutuka kiza kutukamba. I fu kieto kiokio. Eto katuna e ngindu ko vo mavanga ma nkala. Katuna zau ko eto. Mu kuna teti ngina kilio. Nsunda ndo luvwa lutezu. Mu kuna teti ngina katuna e mavanga ma nkala ko. Eto ndia tulumoni lungwenia. E lungwenia na ka se tambi vo e baba ndimba kamena mako. E nkila ozingaminangi ku nti. E nge na kala ntima mbi okatule koko vo kalutaka na fwete mona vo yandi e nkila. Kuntininanga, vutukidi. Wakatwa se vovo, e mo mambu. E mo mambu asidi koko vo, e mankaka, yandi zemo. Mu kwenda teti ngina ndioko mpasi vo luzaya. Mu kwenda sasudi nginanga. José Wanduka. Otoma landa vo e mpangi ama nge kutu mo mambu, kutomene sasula ko. Mu kwenda sasudi nginanga. Manu Augusto Lukulu. Manu, nana kutinange mono nleke aku. Nana iditumukange mono kansi. Ndenda ditumuka. Kansi mbut'ama, kilendi kunlumba nkomi ko ndiona mbut'ama. E mpangi ama, kilendi kunlumba nkomi ko ndiona mpangi ama. Manu Lukulu, Lukulu Manu, Augusto Lukulu, tomene kunzaya. Père Mulangi, jamais, mon vieux. Nunca. E mono ifwema, ivilakana mbut'ama vo kanda diama. Vilakananga ko. Nze vo mbut'ama, e lumbu ngisidi kuna nzo aku kukamba vo nleke. Fwete kala ye mbundu wo ukuluka, kufwemi ko. Manu, kifwema ko. Manu, nzolele kubambula e mbundu. Kifwema ko. E Manu, e mono nleke aku, nkosi nginanga e mono. Pembele nkosi, yandi vo nkosi, i nkosi. Mwana nkosi, i nkosi. I ntekelo nkosi pe i nkosi. Mama Luiza, kiambote kiaku. Kansi, vo ku zulu uninanga, vo ku ntoto, e diodio kivova dio ko. Kizolele ko vo yenata nkanu, nana tuzonzanga e mono, nana tunwananga e nge e mono. Kizolele dio vova ko. Mama, ma Nzambi kwetela dio tamba. E kanda dinene dininanga. E nleke ama. Radio Congo. Pele. E ndiona nleke ama. Radio Congo. Nleke ama Pele, nleke ama. Mpangi ama Salomão Charles, mpangi ama. Bampangi ya nkaka ke na Brazza, mpangi Makaya, Séverin, Mputu, famille Mputu nyonso, yina ke na Belgique, na yina ke na Congo Brazzaville, pardon, famille Mputu, Séverin, mpangi ya nkaka ke na Brighton, ya nkaka ke na Belgique, na mpangi ya nkaka ke na Paris. Mbote ya beno, mes meilleurs vœux. Kubasika na mvula ya vwani ya mbote, pe entrer, kukota na 2021, ya vwani ya mbote. Comme j'ai toujours dit, nous sommes tous du Royaume Kongo. Comme nous sommes tous du Royaume Kongo, nous devons être unis. Pour cela, je vous souhaite mes meilleurs vœux. Et je vous ai expliqué que nous allons faire cet orchestre folklorique Konono. Et je sais que les rythmes ou les messages ou l'histoire, nous avons tous la même histoire, et cette histoire sera racontée. Mais il y a Covid-19 qui a tout gâché, mais ayons de l'espoir que ça va passer. Je sais que l'année prochaine, quel que soit leur mauvais cœur, nous aurons cette chance ou la possibilité de revenir et de s'organiser et aboutir à notre projet. Mes frères, mes meilleurs vœux pour l'année prochaine, 2021. Na bana ya Kongo, na famille Mputu, na noko Lukaya ke na Paris. E mpangi ama e Fini, o nkento, e o seu marido, o Paulo Domingos, boas entradas, boas saídas. O meu irmão, o filho do meu tio, Sócrates, que está em Angola. Meu irmão, com muito amor, boas saídas, boas entradas. Carla Kiese, Luca Mambo, não vou dizer nada. Boas entradas, boas saídas, boas entradas. O meu mano, o doutor Narciso, e ndiona mbut'ame. Kosedi ama o nleke, pela leki Bungalo, Petit Bernardo Kimfumu, Pa Afonso Kimfumu, a toda a família aqui na Inglaterra, Luzolo, que veio da Rússia, boas entradas, boa saída, boas entradas. Mama Agida, Mama Mimi Chemindele, a minha cunhada na França, Bernadette Pangi e as crianças, boas saídas, boas entradas. Oncle Jum, meu tio aqui na Inglaterra, o tio Bernardo, meu irmão Indu Lemos, o mano que está em Angola, o mano António, Antô, tio Antô, que está em Luanda, o John Madiaba, eu vou chamar, mbuta muntu, ibanika kiambote, boas entradas, boas saídas. Per Mulangi, mano Dário, o mano Santos e a esposa, mamã Verônica, a irmã Tafika, o Emanuel Mpaka e o irmão Mpaka, o motorista, irmão Tomás, o irmão Abílio, a família Abílio. Mu kunubanza ngininanga, e kanda diau kulu. Nzoluvonda, Leonardo Nzoluvonda, Kenga Kituya. Mukona beni kena kimana. Pangi Maye, Esiki Mangumbu, yeno kulu. Mama Emma kuna Estados Unidos. Nsunda Álvaro Tezo, kiambote kiaku. Mu kunubanza ngininanga. Mpene kala kiambote kwa mama Emma di Sengumuka. Marie José Nzoto Tunga. Mpangi a mama Nteta, wawutukila kuna Congo Brazzaville. Mu kunubanza ngininanga, zinkumbu. José Wanduka, mbuta muntu, kiambote kiaku. Domingo Juveto Kele. Gilberto Tabonta, kiambote kiaku. Boas saídas, boas entradas. Que mais? Mu kunubanza ngininanga. Gabi Diwa, mes meilleurs vœux. Mu kunubanza ngininanga. Bokatola, mes meilleurs vœux, ndeko na nga. Kamondo, mes meilleurs vœux. E nkumbu mu kuntina zinanga. Papa Wenda, mes meilleurs vœux. E yau ka esi vata ko, kansi e yau tukalanga yau kwaku Mputu. Bojan, kwa ngudi zetu ena kuna nzo aku. Manu Kika, boas saídas, boas entradas. Wakamba Di Malela, na Bélgica. Oncle Jingle, kuna Bélgica, Oncle Jingle Maimona. Boas saídas, boas entradas. Mu kunubanza ngininanga, e kanda. José Wanduka, nkento aku. Nani diaka? Aubin. Lyon, mon frère. Mama Mimi, ngeye ye mpangi ame, Chéri G. Mes meilleurs vœux. Mpaikilu yambote, kotelo mpe yambote, muna yayi mvu yampa. Chéri G, mes meilleurs vœux, Mama Mimi, ye kanda diau kulu ye ana, mes meilleurs vœux. À toute ma famille, a toda minha família em Angola. Mama Eli, em Luanda, o irmão Afonso, não gosto de chamar aquele nome de Afonso. Eu, e no fioti e buisimbundu. Eu gosto de lhe chamar o meu irmão Realista. A todos que contribuíram, o dinheiro já chegou na mão do irmão Realista. Eu tinha dado o número dele. Quem quiser chamar, pode chamar para confirmar. O dinheiro já chegou em Angola. Está na mão do irmão Realista, irmão Afonso. Quando ele chegar no Uíge, eu pedi para ele filmar a irmã e entrevistar